މި އާދެވުނީ ޝަވިޔަނި އަތޮޅުން ބިލެއްފައްސަށް. މިއީ މިރަށަށް އައި ފުރަތަމަ ފަހަރު. މިރަށުގެ އެންމެ ހާއްސަ ސިފައެއްގެ ގޮތުގައި އަޅުގަނޑަށް މި ފާހަގަކުރެވުނީ މައިގަނޑު ދެ ކަމެއް. އެއްކަމަކީ، ވަރަށް ރީތި މޫދެއް، ރީތި ބީޗެއް އޮތުން. ޕިކުނިކު ދާ ފަރާތްތަކަށް ވަރަށް ހިތްގައިމު މާހައުލެއް، ސަޅި ސަރަހައްދެއް އެބައި. ވަރަށް ބޮޑު ސަރަހައްދެއް، ރީތި މޫދެއް މިއޮތީ. އަނެއްކޮޅުން އެ ސަރަހައްދު މިއޮތީ ޕިކުނިކު ދާ ފަރާތްތަކަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ތައްޔާރުކޮށްފަ، ޕިކުނިކު ދާން ވަރަށް އެކަށީގެންވާ ގޮތެއްގައި ކައުންސިލުން ތަރައްގީކޮށްފަ ވަނީ. މޫދު ކުޅިވަރު ކުޅެވޭނެ ވަސީލަތްތައް ވެސް އެބަހުރި. އަދި ބާބެކިއު ހެދޭނެ ވަސީލަތް އެބަހުރި. މިސްކިތް އެބަހުރި. އަދި ހަމައެއާއެކީގައި ބަދިގެ ވެސް އެތާ ތައްޔާރުކޮށްފަ މަޑުކޮށްލާގެން ތިބެވޭނެ ވަސީލަތްތައް މިވަނީ ގާއިމުކޮށްފަ. އެއާއެކީގައި ދެން އަޅުގަނޑަށް މިރަށުން ފާހަގަކުރެވުނު އެންމެ ހިތްގައިމު ތަނަކީ ރުއްދަނޑު. ވަރަށް ބޮޑު ސަރަހައްދެއްގެ ވަރަށް ގިނަ ރުއް، އެއް ސަރަހައްދަކުން އެހާ ގިނަ ރުއް، ހާއްސަކޮށް ކުދި އަދި ބޮޑެތި ރުއްތައް ހިމެނޭ ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ނުދެކެން. އެ ސަރަހައްދު ވެސް ވަރަށް ހިތްގައިމު ސަރަހައްދެއްގެ ގޮތުގައި ހަމަ ފާހަގަކުރެވުނީ. މިހާރު ބިލެއްފަހި ހާއްސަވާ ކަމަކީ، ރާއްޖޭގެ ގިނަ ރަށްރަށަށް ފަތުރުވެރިން އާންމުކޮށް މިއަންނަ އެންމެ ބޮޑު ސަބަބަކީ ގުދުރަތީ ރީތިކަން ރަށްރަށަށް ލިބިފައިވާ. ބިލެއްފައްސަކީ ދޮންވެލި ގޮނޑުދަށާ ދެން ވަރަށް ރީތި މޫދެއް ލިބިފައިވާ ހާއްސަ ރަށެއް. ގުދުރަތީ ރީތިކަމޭ މިދެންނެވީ ސާފު ބޮޑު ފަޅެއް. ދެން ހަމަ މުޅި ފަޅު އެއްކޮށް ކަހަލަ ގޮތަށް ގުދުރަތީ އެކި ދިރުންތަކުން މުއްސަނދިވެފައިވަނީ. އެއީ އަސްލު ފަތުރުވެރިން ވަރަށް ބަލާލަން ބޭނުންވާނެ މަންޒަރެއް. މިރަށު ރައްޔިތުންގެ އެންމެ ބޮޑު އުއްމީދަކީ، މިރަށަކީ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމު ރާއްޖޭގެ ރަށްތައް ގުޅުވާލިއިރު، އަނެއް ދަތުރުފަތުރުގެ މައި އެއް ހަބު، އެގޮތުން އާރުޓީއެލްގެ ވެސް މައި އެއް ހަބު. ދެން މިރަށުގެ އެއާޕޯޓަކީ މިރަށު ރައްޔިތުންގެ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. ދެން އެއާޕޯޓުގެ މަސައްކަތް އަވަސްވެ، އެއާޕޯޓުގެ މަސައްކަތް ނިމިގެން ދިއުމަކީ ރަށު ރައްޔިތުންގެ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. ދެން މި އަޅުގަނޑުމެންގެ އެއާޕޯޓު މިވަގުތު އޮތީ ބައުންޑްރީ ވޯލް ޖަހާފަ ހުއްޓިފަ. އެއީ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެން ވަރަށް ބޮޑު ކަންބޮޑުވުމެއް. އަޅުގަނޑުގެ އުއްމީދަކީ އެއާޕޯޓު މަސައްކަތް ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް ފެށިގެން ކުރިއަށް ދިއުން. އެއާއެކީގައި މިރަށަކީ ހަމަ ބޮޑު ރަށެއް، 62 ހެކްޓަރުގެ ރަށެއް. އާބާދީއަށް ބަލާއިރު މިއީ އާބާދީ ބޮޑު ރަށެއް ނޫން. 1000ން ދަށުގެ އާބާދީގެ ތެރޭގައި މިރަށް ހިމެނިގެން މިދަނީ. 760 އެއްހާ މީހުންގެ އާބާދީއެއް މިއޮތީ. އަދި އޭގެ ތެރެއިން ރަށުގަ ދިރިއުޅޭ އާބާދީ ގޮތުގައި ގާތްގަނޑަކަށް 400 އެއްހާ މީހުން މިރަށުގައި މި ދިރިއުޅެނީ. އޭގެ ތެރޭގައި މި ކޮންމެސް ވަރަކަށް ރަށުން ބޭރުން އައިސް އެހެން ރަށްރަށުގެ މީހުން ތަފާތު މަސައްކަތްތަކުގައި މިރަށުގައި އުޅޭ މީހުން ވެސް އެބަ ހިމެނިގެން ދޭ. މީގެ އިތުރުން ފާހަގަކުރަންޖެހޭނީ މިރަށަކީ މީ ވަރަށް މަސައްކަތްތެރި ރަށެއް. ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ވަޑާމުގަ ވަރަށް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ރަށެއް. މިހާރު އަޅުގަނޑަށް މި ރަށަށް މި އާދެވުނު އިރުގައި ވެސް ހަމަ ބޮޑު ބޯޓެއް ހަމަ ފަޅުގަ އެހެން ރަށެއްގެ އެއްޗެއް މިރަށަށް ހަމަ މަރާމާތަށް މަސައްކަތްތަކެއް ކުރުމަށް އައިސް އޮތްކަން ފާހަގަކުރަންޖެހޭ. ދެން މިރަށަކީ ހަމަ ވަރަށް ހިތްހެޔޮ ރައްޔިތެއް ދިރިއުޅޭ ރަށެއް. ހަމަ މަގުމަތިން ފެންނަ ކޮންމެ މީހަކީ ވެސް އިޝާރާތްކޮށް ނުލާ، ވާހަކަ ދައްކާ ނުލާ ހަމަ ނުދޭ. ހަވީރުގަޑީގެ ވަރަށް ހެޕަނިން ރަށެއް. ކުޑަކުދިންގެ ޕާކަށް ބަލާލިޔަސް، ކުޅިވަރު ދަނޑުތަކަށް ބަލާލިޔަސް، އަދި ބަނދަރު ސަރަހައްދަށް ބަލާލިޔަސް، ހަމަ މި ކުޑަ އާބާދީގެ ވެސް ހަލަބޮލިކަމެއް ނޫނިޔާމު މި ރަށްފުށުގެ ދިރުން އޮތްކަމުގެ އިހުސާސް ކުރެވިގެންދާ ރަށެއްގެ ގޮތުގަ މިރަށް ފާހަގަކުރަނީ. މިރަށަށް ވެސް އޮތް އެންމެ ބޮޑު ގޮންޖެހުމެއްގެ ގޮތުގައި އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ މީ ހަމަ ދަތުރުފަތުރުގަ މި ދަތުރުފަތުރުގެ ވަރަށް ގިނަ ވަސީލަތްތަކެއް ނޫނީ ފުރުސަތުތަކެއް އެބައި. އައިސް ގޮސް އުޅެން ފަސޭހަ، އެ ފަސޭހަވަނީ ޝަވިޔަނިން އެއާޕޯޓް، ފުނަދޫ އެއާޕޯޓުން، ކުޅުދުއްފުށި އެއާޕޯޓުން، ހަނިމާދޫ އެއާޕޯޓުން އައިސް އާރުޓީއެލް ފެރީގެ ނިޒާމު މިރަށަށް އައުމުގެ ފުރުސަތު އެބަ ލިބިގެންދޭ. އަދި ހަމައެއާއެކީގަ މާލޭން ސީދާ ޑައިރެކްޓުގަ ލޯންޗުގަ 1000 ރުފިޔާއަށް މިރަށަށް އައުމުގެ ފުރުސަތު ވެސް އެބަ ލިބިގެންދޭ. އެހެންނަމަވެސް މަތިން އައިސް އާރުޓީއެލް ފެރީގަ އަންނަން ބަލާއިރުގަ އަގު ތަންކޮޅެއް ބޮޑުވެގެން ދަނީ. އެންމެ އަގު ހެޔޮކޮށް އަންނަން އޮތް މަގަކީ 1000 ރުފިޔާއަށް ހަމަ ސީދާ ލޯންޗުގަ ދަތުރު ކުރުން. އެހެންނަމަވެސް އެއީ ރަށްރަށަށް ޖައްސަމުން އަންނަން ބަލާއިރުގަ ވަގުތުތަކެއް ހޭދަވެގެން ދާނެ ކަމެއް. ދެން ލޯކަލް ޓޫރިޒަމްގަ ހަމަ މަޑުމަޑުން ކުރިއަށް ފިޔަވަޅުތަކެއް އަޅަމުން މިދަނީ. މިވަގުތު ދެ ގެސްޓް ހައުސް، މިވަގުތަށް ބަލާއިރުގަ ދިވެހިންނަށް 500، 600އަށް އެބަ ކޮޓަރި ލިބޭ. ހަމަ ކެފޭ އެބަހުރި. ހަމަ ހަމަހިމޭން މާހައުލެއްގަ، ރަހުމަތްތެރި މާހައުލެއްގަ، އަދި ޕިކްނިކް ގޮސް މޫދު އެރިލާ އުޅެން ބަލާއިރުގަ މިރަށަކީ ހަމަ ވަރަށް ހިތްގައިމު ރީތި، ފަސޭހަ، އުޅެން ފަސޭހަ، އަމާން ރައްކާތެރި މާހައުލެއްގެ ގޮތުގައި ފާހަގަކުރަންޖެހޭ. މިރަށަށް އައިސް ފުރަތަމަ ވެސް ހަމަ ކައުންސިލްގެ ރައީސް ވެސް ފާހަގަކުރޭ ކޮޓަރިއަށް ވަނުމާއެކީގަ ބުނީ ހަމަ ދެން އެއްވެސް ކަމަކަށް ހާސްވާނެ ކަމެއް ނެތޭ، ތަޅު ކޮންމެހެން ނުލިޔަސް މައްސަލައެއް ނެތޭ. ރައްކާތެރިކަން މިރަށުގައި ކަށަވަރުވެގެން ވޭ. އެ ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމެއްގެ ގޮތުގައި ފާހަގަކުރަން. އެހެންވީމަ ޖުމްލަކޮށް ހަމަ ވަރަށް ހިތްގައިމު ސަޅި ރަށެއްގެ ގޮތުގައި ބިލެއްފަހި ފާހަގަކުރެވިގެންދާނެ.